Mi go̱o̱ri ɣöö bi pi̱i̱th rɛy yiëëkä, tëëkɛ kɛl mi ci bi duer ji̱th rɛy tääkädu. Kä nɔmɔ duer bi dhil gak bap, kiɛ bi bap duerä bi dhil gak. Kua kac rɛy tääkädu, duer mɔ kua lɛɛr rɛy tääkädu, duer mɔ kua cuɛɛr rɛy tääkädu, duer mɔ kua nyir rɛy tääkädu, duer mɔ kua thil pɛlɛkä rɛy tääkädu, duer mɔ kua da̱r. Ɛn duer rɛy tääkädu bi dhil gak bap. Kuoth ci Kuoth mi la mɛtkɛ. Ci dee mi pi̱i̱th rɛy kuäärä Kuɔth, ci dee mi pi̱i̱th rɛy yiëëkä. Bi Yecu bi ŋa̱c. Ci dee wä nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. Ci destiny du ci dee loŋ cuɔp rɛy gɔaa. Cakɛ tëë mi dee ji̱ mal ɣaar ɛlɔ̱ŋ rɛy tääkä, kiɛ ni ni̱n ki̱n kɛ thok. Ni ti ŋuan, ti ji̱ ŋäthä, ti ji̱ yiëëkä ti ŋuan, cikɛ rɔ mɛt ɛn ɣöö tëëkɛ mi cɔal kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth. Yes, ŋa̱thä jɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth tëë thi̱n, but ɛn kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth ɛmɔ, mocɛ ni ji̱ kɛ buɔ̱m mi bi duer bi tiam kɛ jɛ, kɛ ɣöö ji̱n ci duer ci lɛ loŋ ɛ tiam ɣä thil raan. Kɛ nhɔk kɛ duer, ri̱ŋdu nhɔk kɛ duer. Mi ti rɛy puɔth baaŋ Kuɔth kä ŋot i̱ ji̱n i̱ ci puɔth baaŋ Kuɔth i̱ ci ji̱ jakä bum kɛ ɣöö bi duer bikɛ la̱t. Ji̱n ram bä ci Kuoth ci yom ŋa̱c rɛy tääkädu. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r i̱ riet ni Kuɔth ɛn ni tin cɔal kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu kä wuɔc kɛ rɔ kä jiääk. Ɛn the same Paul ɛn i̱ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth ɛ nyɔk the same Paul. Ɛn a banɛ lo̱ŋ ŋot kɛ wä nhiam rɛy duerä? I̱ kɛ ɣöö bi puɔth baaŋ Kuɔth bɛ wä mi rɛp rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ni nöö cɛ diac ɛn ci ciaŋ duerä dan ɛ wal cɛ li̱w. Puɔth baaŋ Kuɔth cɛ buɔ̱m yiëëkä Kuɔth cɛ nöŋ rɛy tääkä dan mi jak ri̱ŋ. Kiɛ duer kɛ li̱w rɛy tääkä dan mi banɛ li̱w kɛ duer la ci kɔn bi lo̱ŋ rɛy duerä. Ɛ jɛn the same Paul. Ɛ ŋi̱i̱c kɛ Galatia ciek kɛ 5, bäth 11 wä 14, ɛn ɣöö tëëkɛ naath ti ci cieŋ kuäärä Kuɔth bi jɛ. Duer cɛ pɛn jiö bi pi̱i̱th rɛy yiëëkä kɛ rɔ, pɛn jiö bi cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛ jɛn la pal kɛ ji̱ kuäär Yecu kɛ ɣöö dee kɛn ni di thil bɛɛl kɛ cäŋ bänä kua̱r. Ɛ jɛn kɛl mi göörä lo̱ŋ rɛy tääkä dee kɛ diɛɛr ɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca dee jakä poc kɛ cäŋ bi Kritho bi bän kɛ jɛ. Yecu jɛn ram te rɛy dueeri ka te rɛy dueeri. Jɛn ram te rɛy nyuuni ka te rɛy nyuuni ka. Jɛn bɛn la luɔn bä ram cuɔl mi ro̱ŋ kä lɛt kɛ. Duer pɛn jiö bi pi̱i̱th rɛy yiëëkä. Kä duer pɛn jiö bi pi̱i̱th rɛy tääkä mi go̱o̱ri. Ɛ di̱t cop thi̱n. Ɛn ram kä kɔn nɛn kɛ lɔc kɛ Kuoth. La läthɛ mëë cak kɛ ji̱ kɛ jɛ rɛy luaacdu, mëë cak ji̱ la ti̱m rɛy luaacdu ni ciɛ. Tëëkɛ kath mi di̱t cop kɛ mëë jɛ Kuoth bi cak kɛ jɛ. But mi ti rɛy duerä ci bi cop thi̱n. Ɛ mɛɛt ɛmɛ mi Christian ni ŋuan rɔ din mɛt. But cän i̱ rin guɔ̱ɔ̱r kɛ follow wɛrɛ kä cän kɛ bi deceive. Yes, mi ji̱ ram mi lo̱k tin la lat ɛ ti kɛ ray. Ɛ wä di̱t yɛ unfollow. But cä rɔ commit ɛn ram mi guur ɛmɔ kä bi go̱rä bɛ liŋ. Bɛ kän bɛ nɛn kɛ waŋ. Shalom.